Asmi akken qesḥen igenwan, ttfeggiḍen iɣeẓran, tbeddeḍ ur teffireḍ, anda akken tugdi tettruẓ iɣsan. Asmi akken gezmen yilsawen, zzmen yimawen, din i nwan ad tessusmeḍ, kečč i d-rebban yizmawen. D tacḍaḍt n ddel i yeddurin, d tinna i ttawin d aɛwin. Qqaren-as wihin yesseḍ, s ddɣel nejren tidekkanin. D Berwagiya i d-ineṭqen, d Lambaz i d-iɛeggḍen, rnan-d ula d leḥyuḍ, ikurdan gergɛen-d seg idammen. Tinna akken i k-id-irebban, di tmetti tga-yak amkan, deg irebbi-s tugmeḍ-d ssraya, tefka-yak amkan gar yitran. Ɣas abrid ma yessawen, terwiḍ akessar d usawen. I kečč, i kečč yesɛukkuzen ad tawḍeḍ anda akken ur yewwiḍ yiwen. Wagi d izen kan d amecṭuḥ ara nefk i uselway, ara fkeɣ i uselway-inu, iwakken ad s-iniɣ aql-i yid-k. Ad s-iniɣ at tissas yid-k ay llan. Anwa isem ur d ak-semman? Nwan ad rẓen abrid i d ad d-tewwiḍ. Nwan ad rẓen tikti-inek. Skud mazal tikti n talwit, deg ubrid n talwit, deg usenfar n talwit, iwakken ad yidir wegdud di talwit. Am ass-a iṭij n tmurt n Leqbayel ad d-isduqqes yal imɣi n tlelli, ad d-isduqqes afus n tmunnent, iwakken ad yidir wegdud d ilelli di tmunnent-ines. Ihi, nekk s yiman-iw, ad k-iniɣ aql-i yid-k, aql-i deg usenfar-inek, aql-i deg ubrid-inek n talwit. Ass-a, azekka, ad yidir wegdud n tlelli, ad yidir wegdud n tmurt n Leqbayel di tlelli, di talwit. Dagi netta ma d netta, si tmurt n Leqbayel. Tanemmirt-nwen.